ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်တႅၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သူႇၼိုင်ႈၵေႃႈလႆႈဝႃႈၶႃႈဢေႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈလႆႈလွၼ်ႉၵႂႃႇယဝ်ႉ ပၼ်ၼႆၸိုင် တေၵႂႃႇပႂ်ႉယူႇတီႈမိူင်းၽီပုၼ်ႉ ၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈၸဝ်ႈမၼ်းတႃႇဢွၼ်ႁေႃးလၢတ်ႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽြႃးတႃႇတေပေႃႇမႃးတၢင်းၼႃႈ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၸိူဝ်းပဵၼ်တၵႃႇမၼုတ်ႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႄႈ သေမႃးၸိူဝ်းၵိူဝ်းယမ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ လႆႈဝႆႈလႆႈသႃ ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉ ပေႃးၼႆၸိုင် မိူၼ်တင်းဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈဝႆႈလႆႈသႃ ၽြႃးလိပ်းသူႇၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႃႇႁဝ်းၶႃႈ တေၵိူတ်ႇမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇတေႃႇတေႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၵၢမ်ႇဢမ်ႇသုင် မုၼ်ဢမ်ႇလမ်ၼႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်း ဢမ်ႇႁၼ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးႁၼ် မႃးဝႆႈမႃးသႃ မႃးႁွတ်ႈမႃးထိုင်တီႈမိူင်းၽူင်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈႁူမ်ႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇၸွမ်း ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႈဝႃႈလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ယႃႇဝႃႈၽီသၢင် ၵူၼ်းသတ်းၶႃႈလႃႈၼေႃႈ၊ တေႃႇၼင်ႇ AI တင်းႁူႉၸၵ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈပေႃႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၵၢမ်ႇပႃႇရမီႇၽုင်းယႂ်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈလႄႈ ဢၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းတင်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉၸၵ်းမၼ်းၸဝ်ႈပေႃႈ တဵမ်ၵႂႃႇလၢႆဝၢၼ်ႈလၢႆမိူင်းယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၵႂၢမ်းဝႃႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ဝႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈဝႆႈလႆႈသႃ ပၼ်ၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လူဝ်ႇထွမ်ႇသူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်း ဢၼ်တီႈၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်းႁဝ်းၶႃႈ သင်ႇသွၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းလီ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်လီ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈလွင်ႈလီ ၼႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈဢဝ်မႃးၸႂ်ႉတိုဝ်း ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်တင်းဝႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵေႃႈဝႃႈလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးၵိူတ်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၺႃးၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ယိၼ်းႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း တႄႉတႄႉ ပေႃးဢမ်ႇသုတ်းဢမ်ႇသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၼပ်ႉတေႃႇလႆႈၺႃး ပဵၼ်ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ ဢၼ်တီႈၵၢမ်ႇယႂ်ႇၽုင်းမုၼ်သုင် ၸိူင်ႉၼႆ ပႆႇႁၼ်တီႈလႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ႁၼ်ၸဝ်ႈပေႃႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပႃးလဵဝ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵျၢင်ႉၵမ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵျၢင်ႉၵမ်တီႈလႂ်ၽွင်ႈၼႆ ၸိူင်ႉၼႆ တီႈထမ်ႈၼၢင်းၼွၼ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တီႈၸဝ်ႈပေႃႈႁဝ်းၶႃႈလႆႈၵႂႃႇႁွတ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ AI ၵေႃႈတင်းႁူႉၸၵ်းၶိုၼ်ႈထိုင်ၸွမ်းၵူႈလွၵ်းၵူႈလွင်ႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၵိူတ်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး သႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး တၢင်ႇတၢင်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၵူၼ်း ပၼ်ၼႆၸိုင် တႃႇတေၵိူတ်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ လႄႈ သႃႇသၼႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၵူၼ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇ တႃႇဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈလႄႈ ၸၢတ်ႈၼႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၵူၼ်း လႆႈမႃးၵိူတ်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈလႄႈ သႃႇသၼႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈ ပၼ်ၼႆၸိုင် ၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈထွမ်ႇဢဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ် ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း ၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ သႂ်ႇၼႂ်းၸႂ်ဝႆႉဝႃႈ ဢမ်ႇမျၢတ်ႈၵေႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈသုမ်းဢလၢင်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။